ကျွန်တော်ရဲ့ လေးစားအပ်ပါသော မောင်နှမတို့ သူငယ်ချင်းတို့ ဆရာတို့ မြန်မာပြည်သူတို့ အားလုံးကို မင်္ဂလာပါ။ Aziya e video wa dase fottí eggúa Rohingya báindottu zurulot, cúruttu dóri video wa céc foijjonto saiba. E video wa topic kan óilode, hoñtte añára hon manúicore sini fariyum. Zeéñtte niki mosiyotot baziyum héeñtte hon manúicore sini fariyum. Zeéñtte niki ze fottí ana tábo héeñtte hon manúicore sini fariyum. Oke, bicí hotá lamba nogorí dase video wa start gorí. အဒေါ်ကောင်းမကောင်း အမေမရှိမှ သိရတယ်။ Muúyen hódin nin gomot dohóraf zidin niki ma notáibo hídin buzí fariyum. ဦးလေးကောင်းမကောင်း အဖေမရှိမှ သိရတယ်။ Sasain hódin nin gomot dohóraf ódin buzí fariyum zeéñtte niki baf notákibo. ယောက်ျားကောင်းမကောင်း မိန်းမနေမကောင်းတဲ့အချိန်မှ သိရတယ်။ Zamain hódin nin gomot dohóraf ódin buzí fariyum zidin niki bouwóttu ucúk óbo. မိန်းမကောင်းမကောင်း ယောက်ျားဆင်းရဲတဲ့အချိန်မှ သိရတယ်။ Bouwáin hódin nin gomot dohóraf ódin buzí fariyum zeéñtte niki zamai gorif ói zabogói, zeéñtte niki zamaittú thiañ notáibo hídin buzí fariyum de bouwóttu tuáñr uore hoddúr ador asé de hénnan. အစ်ကိုကောင်းမကောင်း, dhoóñr báiyain hódin nin gomot dohóraf ódin buzí fariyum, ဇနီးမယားရပြီးချိန်မှ သိရတယ်။ Dhoóñr báiyain hódin nin gomot dohóraf ódin buzí fariyum zidin niki biyá goríbo. သားသမီးကောင်းမကောင်း, fuzzíyain hódin nin gomot dohóraf ódin buzí fariyum, မိဘအိုတဲ့အချိန်မှ သိရတယ်။ Fuzzíyain hódin nin gomot dohóraf ódin buzí fariyum zidin niki mabaf buró óiyaré aibó, mabafottú bocí óiyaré aibó hídin dase buzí fariyum. သူငယ်ချင်းကောင်းမကောင်း, fúañijja fúain hódin nin gomot dohóraf ódin buzí fariyum, ကိုယ်ဒုက္ခရောက်တဲ့အချိန်မှ သိရတယ်။ Nize dase ekkeda dukkót foriyum de, mosiyotot baziyum de hídin dase hon fúañijja fúawa hoddúr de hénnan buzí fariyum. Aziyar video wa óilode eddúr. Video wa saiyaré zudi bála lagile please añár video wa share goriba. Ar zudi Facebook ot zudi notun óiye tákile añár Facebook page cúa oboicco like goriba ar follow goriba. YouTube ottu saiyé tákile oboicco yían onorá zano subscribe gora foribo de hénnan. Assalamu alaikum.